Joto no phoing kaham, tini ang nrao joto bai kauthai thai ni salai mchumo tong ou, kma mi hing khe bo lainai talha tui yo ang gbangma kau khnamo tong ou, abo khe mondoli khongha ni phung ya, khe mthoh keha ni phung ya, gbangma mthoh jaga wo mondoli ni member kaoh ye ba khathoinai keha, bung ktha yag ya ong ye tre krungha wo khaih thanng ni hingmo ba tre krungha wo baih thanng ni hingmo, are khe Christian ongmungma wo phaing bai yag thanngmo abo kautma rao no gbangma sakhouhlai mang khna mi. Akhe salai yo, brao salai yo, gbangma brouh rao salai yo, akhe chung joto no waiha wai le mkha baimo pho no tong ou, salai yo. Ang le bo hamkau ang no bodei khe ongmo ni baoh wo ang no bo mondoli le tong mchu si ya. Christian rao pho bodei bodei no ongpai tongmo, ang no Christian pho se ong mchu si ya. Ang no le bo mthoh wo le jat gona pho se khe ya. Ang no bodei bodei khe ou, kate sapheh sa ye khe yag ou. Akhe ang no le jat se chuh si ya, aro mi brao khe sbo. Ang thanng ye tong pho ang no kma khe mai nai hing ye ba le mondoli wo ni kaoh ye ba ongsloih ye tong ou. Bodei khe ongsloihmungma ba kaohmoma ba tre krungha baihmoma gbangma tong ou. Ada le nangmo no baih nai pho, kma mi mruhmung kaham, phrungmung kaham, khathoimung kaham khe gdal yama kroi khe ye tongmo mthoh ong khe le chung tongnai se. Himba abo dei ong ya mani mruhmung ri ya, akhe mruhnai kroi, phrungnai kroi, sichu snammo kroi, abo dei mal kaoh pho no kau kroi. Tre krungha bo baihmai ya hingmo kau ya. Kma mi mondoli krungha ni sing yo tre krungha baihmo le nini khathoimo no bera ye tham ya, himba nung khathoimo souhplung nai ni baoh wo baihmo se. Abo dei ma baihmungma tong ou, himba ada brouh khe krungha wo ni saoh no kate mi, sapheh mi, hingpheh mi, ang no bodei bodei khe khe mi hing ye chung ongsloih ou, Christian ongmo ni ongsloih thanng ou, ada khe nung ya pho no nung thanng ou, samung hamya tang ya pho no tang ye thanng ou, tang ye thanng ou, boitala boitali ong ya pho no ong ye thanngpai ou. Akhe ada khebu ang kroi khe kmang phigra nai hing ye je koimo bai khe tong ye thanngphi ou. Bodei khe ang no khemo ni bo ang no bodei khe ong se. Administration rao bodei khe khe mi, mthoh bo mthoh khe ang no khe mi, bodei deacon, o bodei mthoh rao ang no bodei khe mi, ang le tongra mai ya. Ang no bodei khe bo se gotheh ya ni se hing ye gbangma samo tong ou. Abo bo sa le Christian no ongsloih tong ou, abo bo sa no mondoli wo kaoh ye tong ou. Boi no, mondoli wo tong ye khathoinai mthoh wo tong ye chung dugu maimo pho tong ou, kha kosla maimo tong ou, kate saphi yagmo pho no tong ou. Are hingphi pho, nung taoh le khnagra di, nung brouh saisi gona no, saisi dosa beh ye, ang kma mi Christian bodei khe ye souhplung ongmai ya, ang Christian ni kma khe ni ongsloih ye tong, aini khathoimung ni kma khe ni ongsloih ye tong, ang kma ni koi ye ma tong mi hing ye saisi gona brouh no, saisi bthai dosa beh ye nung ongsloihnaiha Christian ongmai ou. Arpho raisamo le abo nung dosa rimo mthoh ya, dosa rimo brouh ya. Chung suh ye nai ha hing khe, raisamo le saoh ni thing yo se ongsloihmo le raisa ou. Saisi gona no pho nung dosa ri di. Brouh saisi gona no saisi dosa beh ye nung dosa rimai pho rimai ou, arpho Christian ni ongsloihmo le, nung Christian ong ye koi ye tongmo le, nini thing yo se raisa ou. Kma mi hing khe, nung se Khristo ni saoh slai yo brouh no nai ye khathoinai mon bo se. Nini naisuh yagnaima se, nung Khristo ni no, Khristo no naisuh ya mani, Christian no naisuh tham se. Nini khathoimo ba, abo Khristo no asa ya mani, abo brouh rao no, mthoh rao no, administration rao no asa ye thanng khe ba, koyaknai pho no phai ye thanng nai, ongsloih ya pho no phai ye thanng nai. Kma mi Bible wo sa yagmo tong ou, Khristo ni no se naisuh ye khaih di. Khathoinai rao ni naisuhmung le, obo mthoh no ya, obo Christian ha no ya, obo deacon ha no ya, obo pastor ha no ya. Abo rao no asa khe no mphaing bai mi ou. Himba nini naisuhmung le Khristo no se ong nai. Hebrai yo samo tong ou, Hebrai 12, mtang tahama bai tang noima no ang pore khouh khnari nai. Are ong mi, sakhi gbangma bahchanai bai kting yag tong mi ba, phai di. Chini jesuh pocha bai pap chung no kaoh ya khe tongnaima no bera ye khui na. Chini buskang wo khaisouh yagnaima, riyagmo no jrom soing ye, abo chung khathoimo ni mkhu tuinaiha, akhe splung souhnaiha, Jisu no naisuh ye khaihlai na. Rokma sa ya, joto suh pap nobu kaoh ye chung, abo kaoh ya khe chung no kaoh sleh ye tongnaima pap nobu chung bera khui na. Akhe chini khaisouh yagnaima no chung le naisuh yag nai. Brouh no naisuh ye khai, brouh tre keha Christian no, tre keha mthoh no, tre keha pastor no, deacon rao no naisuh ye khaihmai ya. Khaihsouh yagnaima no se nung jrom soimo nang ou. Jrom soi ye, akhe chung khathoimo ni, Christian khathoimo, obo Christian no asa tong haing khe nung le khathoimo le kaohmai nai no. Bo se ro samo khe, chung khathoimo ni mkhu tuinaiha, akhe splung souhnaiha Jisu no naisuh ye khaihlai na. Jisu no naisuh ye khaihlaima no se Bible le sa ou. Jrom soi ye Jisu no naisuh ye khaihlaima. Nung se brouh no naisuh ye khaih haing khe, obo administration bo wa khong mi. Chini mondoli rao la abo khe abo ong thang khe nini mondoli se skang nosto ong nai, nung saja skang se nosto ong nai. Aro bo nang ma samo, saisi gona no nung dosa beh ye, saisi dosa beh ye, nung ang le bon bo sa Christian le ongsloih thanng se, bon bo sa mondoli le ongsloih tong se, bon bo sa le nung chang thanng ou, bon bo sa boitala boitali ong thanng ou, ye nung hingmai ou. Arpho raisamo le nini si yo se. Mang mi nung Christian no naisuh ya mani, Christian no naisuh ye, Jisu no naisuh ya mani khaih mi. Bible le samo le Jisu no se naisuh ye khaih di. Bung le buskang ni kaham khe tong yagnaima no naisao ye abo kros wo lachi mai no gona khe ya ye jrom soi mai ou. Akhe taoh le Isor ni singkason ni yagra bai se achouh ye tong ha. Are ong mi, tei ya ang bo phuaing yo sa, ro, bahcha ye sa ni choungmo le bo se, Khristo no se naisuh ye khaih di. Christian mo le Khristo no se naisuh di, Christian no ya. Christian no naisuh haing khe obo dol phelaimo, obo dol seihlaimo, obo dol phaingpaimo, nung le juju khe ni phaingpaimo song ye tong nai. Are ong mi nung se Christian ongsloih naiha, Christian phaingpai naiha. Abo dei Christian no beram chu ye tongnaiha, mondoli ni kui ye tongnaiha ong ye tongmo sing khe, nung le brouh no naisuh ye khaih ye tong se, nung le nini sasaoh no choung ye tong se, Khristo no se naisuh ye khaih di. Abo ong khe se joto suh nini khathoimo ni souhplung le ong nai. Isor nang no srabo ri thou.